Assalamualaikum mamarina. Nah, badapatan pulang lawan ulun di budaya Banjar dalam papadahan. Serak mamarina suara ulun nah. Nah, kaya biasa jua mamarina. Dalam video ulun ni ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Mudahan papadahan-papadahan urang tuha bahari nang ulun sampaikan dalam video ulun ni baguna gasan kita sabarataan. Sabalumnya, mamarina lah, ulun handak ucapkan dulu tarima kasih gasan acil-acil nang ada di sana, gasan julak-julak nang ada di sana, gasan sapupu-sapupu nang ada di sana, dan sabarataan mamarina lah, dangsanak lah nang sudah maitihi lawan video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih banar. Mudah-mudahan kita sabarataan baberkat, mamarina lah, dangsanak lah. Nah, nang mana mamarina ai, sapupu ai, nang lain, nah, tapuntal mamarina ai, nang mana nang belum subscribe akan video ulun ni, tolong aja di-subscribe akan. Nah, kaitu. Nah, han, jar mamarina pulang kisahnya. Nah, kaini mamarina lah, ulun handak menyampaikan sabuah papadahan urang tuha bahari jua, nang bunyinya kini, jangan sampai ikam nang ai, sabilah jarum aja mancucuk ka kindai. Nah, ulun ulangi mamarina lah. Nah, jangan sampai nang ai ikam ni hidup ja sabilah jarum haja mancucuk ka kindai. Nah, maksudnya kayapa jar tu jar? Nah, maksudnya kini mamarina ai, apabila kita bisi gawian, gawian ni nang mahasilkan duit, jangan kita begawi tu nang itu-itu haja. Kita perlu mencari gawian nang lain jua, nang artinya bisa menambah penghasilan kita. Artinya kita bisa menghasilkan sesuatu di waktu-waktu kosong kita, jar urang tu wahini tu, atau di waktu luang kita. Nah, kaitu maksudnya. Jadi kita bisa memanfaatkan waktu-waktu nang kosong kita gasan mahasilkan duit. Nah, kaitu mamarina ai, maksud papadahan nang kaini. Contohnya kaini mamarina lah. Misalnya apa yo, ulun contohkan yo, urang bahuma. Nah, urang bahuma tu kalo mamarina misalnya waktunya tu waktu musim betanam, mangatam, nang misalnya nang anu ni, nang apa ngarannya, nang sibuk-sibuk kah jar urang tu. Nah, sisanya tu ada waktu luangnya, apakah nang digawi? Nang penting halal, kada menyalahi hukum, hitungannya tu, nah, kada menyakiti urang, kawa mahasilkan duit. Nah, apakah tu sahaja, jangan dipandang gawiannya itu nang ini. Nah, kaitu mamarina ai. Atau jua kini, misalnya ada pegawai, nah, waktu kerjanya dari jam 7.30 sampai jam 5. Nah, artinya tu bila inya ada waktu luangnya, inya bisa bejualan, apalagi zaman wahini mamarina, sapupu ai. Ada apa jar urang tu nang online-online ni, apakah ngarannya, nah, bedagang online jar. Nah, itu kawa dimanfaatakan, mulai maghrib misalnya kita membuka toko online, apa nang dijual. Iya kalo, nah, di-online akan ada urang masan. Nah, artinya ada tambahan penghasilan maksudnya kaitu. Nah, jadi maksud urang bahari papadahannya mamarina lah, nang ai jangan sampai ikam mancucuk jarum, maambil, jangan, nah, tapuntal julak ai han. Iya kalo, nah, papadahannya kini mamarina lah, jangan sampai jarum sabilah haja mancucuk ka kindai. Nah, itu maksudnya. Nah, apabila ada kesalahan dalam video ulun ni, ulun mohon maaf. Apabila tapuntal-puntal tadi mamarina lah, sapupu lah, ulun mohon maaf han. Ulun langsung aja live haja. Nah, sekali lagi bila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni, ulun mohon maaf. Kemudian kita taruskan pulang ke video ulun berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.